عزيزة قراف، وعندي ست ولاد، اثنين معاقين، واحد شهيد، وثلاثة عندي موجودين. عندي ثلاث بنات، وحدة منهن ميتة، وحدة مجوزة لاجية، وحدة عزابية. احنا قاعدين ببيوتنا، نتغدى على غدانا، وجانا احتلال التركي، وقام يضربون علينا فشق، وطلعنا من بيوتنا. طلعنا بنركض بالفلا، لا شلنا غرض، لا شلنا ماعون، لا شلنا هدم، لا شلنا كل شي بالدنيا، وطلعنا الله مع الصابرين، ولجينا بتل الحمام. حتى غدانا ظل، وخذوا عمدنا، وخذوا بيوتنا، وخذوا غراضنا كلها، وشعير وتبن ومازوت، هذا كله سحبوه واخذوه. يعني خلينا أربع براميل مازوت. خلينا ثلاث دور تبن، خلينا 80 شوال شعير، ست شوالات حنطة، لباسنا، فرشنا، أماعيننا. يعني أقول لك طلعنا بالفلا نركض، وظلت سفرتنا مكانها غدا. وطلعنا الله مع الصابرين، ما عندنا كل شي بالدنيا. وهسه بصيبات حديد قاعدين، وارنا من الحر، لا كرهبة، لا مية باردة، لا شغلة، لا كل شي بالدنيا. والحمد لله رب العالمين. قوة. استقووا على الشعب. والله أراضينا عجل، ما في حدا بناها، إحنا بتعبنا وبعرق جبيننا، وهذا اللي يقولوا، وبحسرة كل شي بالدنيا، وظلينا لمن ما نصمد 40 سنة، وإحنا نشتري ونجيب ونحط وكل شي. أراضينا وملكنا وقاعاتنا وعمرنا كله بيه. هي اللي بيها حق، والله ما لهم حق، بس تعرفين انتي. ما لهم حق بينا، ياخذون اغراضنا وياخذون بيتنا ويهججونا. ما لهم حق، بس قوة. بنتي كانت بالجبل، وكانوا محتلينهم الداعش، كانوا عندهم الداعش محتلينهم، وما خلوهم يروحون على حسكة، تا يودونها على التختور. خذوها، طلعوا بيها على الجبل لغادي على قابلة مدري شنو، وصار معاها نزيف. وتوفت. ولحقوها على الحسكة، قبل ما تصل الحسكة ماتت. لأن ما خلوها تروح على التختور، لولا إنهم هم، كان بنتي راحت على الحسكة، كان جت ع تل تمر، كان لولا ما هم مسكرين الطرقان من هين تجي بنتي ع تل تمر، يعني كل حال، كل ولادها ولدت هين بتل تمر، إلا البنت هذه اللي كل نوبة يجون وتولد هين، وعبن بي طريق مفتوح. عبن هم طريق متسكر من الداعش، ما جت لا ع تختور ولا على شي. ايش يطلع بيدي تطالب؟ يطلع بيدي تطالب؟ ما يطلع بيدي شي تطالب، بس محروق قلبي على ابني وعلى بنتي وعلى بيتي وعلى كل شي صار معاي. ولولا يطلع محاسبة، أحاسبهم، بس ما يطلع بيدي أنا عليهم تحاسبهم. من ودي يحاسبونهم وياخذون حق بنتي وحق ابني وحق حالي وكلهم منها. يعني مطالب إنه من ودي يتحاسبون على هالعملة اللي عملوها بالشعب كلها. والله أطالب التركي وأطالب الداعش وأطالب كل اللي هو سبب بهالشغلة هذه. يتحاسبون على هالشغلة هذه. جاي هم هسه متركبين بيها، قاعدين بيها. إيه، ويضربون على الشعب من القاعدة، من قاعدة المناخ، يضربون على الشعب. طالب أكو على بيتي. أكو، بس إني أكو على بيتي. إلا الغراض، عارف، غراض راحت، ما ظل شي. بس إن نكو على منطقتنا وعلى دورنا، ولولا شلون ما كلف الأمر. لولا نقعد بالحيطان. لولا نقعد لمن ما الله يفرج.